Laih anŭn hmâo tơlơi tŭ mă anŭn Khua Yang Yêsu Krist. Ră anai ta jing ană bă Ñu. Laih ta jing sa rơgơi Ñu. Ta juăl ƀuôn sang Ñu, plei pla Ñu, mơ̆ng lăm plei hăng dih. Kơ ƀing ta ƀuh, lu tơlơi truh ƀing anai, lu tơlơi gơ̆ng gah anai tơnap tap. Yua kơ ngă kơ ră anai ta tơdu pran. Ngă kơ ră anai ta, ngă hai. Yua kơ hmâo tơlơi čang rơmang. Hmâo tơlơi rơgoh, anŭn yơh ngă kơ ră anai ta hmâo tơlơi rơmang gah. Hră Yêrêmi črăn 29. Tơdah ƀing ta hmâo hră ta pơđar. Hrŏm bit đŏk črăn 10, hrŏm kâo ƀing ta đŏk Yêrêmi črăn 29, črăn 11. Ƀing ta đŏk hrŏm bit. Tơdah ƀing ta ƀuh ôh ta ĕp tơlơi čang anai. Yêhôwa laĭ, yua kơ Kâo pô thâo hơdră Kâo mơkra brơi laih kơ ƀing gih. Anŭn jing hơdră rơnŭk rơnua, ƀu djơ̆ jing hơdră tơlơi răm ruă kơ ƀing gih ôh. Kiăng pha brơi kơ ƀing gih sa rơnŭk pơanăp laih anŭn sa tơlơi čang rơmang. Kâo tơm ni dêh, kâo tơña ƀing ƀôn sang ta. Tơlơi čang rơmang. Rĭm čô anai hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn či wă mơ̆n. Yua hmâo tơlơi čang rơmang ñu, hmâo tơlơi ta dưi tŭ ư tơlơi tơnap tap. Hmâo tơlơi čang rơmang ñu, ngă kơ pran wa, ngă kơ sang ta thâo gir. Ta hơdơr mơ̆ng tơlơi lu, tơlơi lơpă bla, gơ̆ hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi kơtang. Čang kơ brơi ta tơgun. Hmâo ka yua kơ gơ̆ yua krah ñu laĭ. Hiăp mơ̆ pơđar, ƀing ta hơdơr mơ̆. Hiăp tơ mơ̆ trơi laĭ nang ñu laĭ. Ƀing ta čang laĭ dih, laĭ tơlơi tơnap tap anai. Hmâo ñu tơlơi hiam, tơnap anai čang truh gah. Laĭ dih tơlơi čang rơmang mơ̆ng Khua Yang. Ta thâo krăn, hmâo ñu sa rơgơi. Khua Yang Yêsu pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi yôm, tơlơi tŏ hlŏng, tơlơi hơdră anai. Ƀing ta lu tơdang čang rơmang, plah ƀing ta čang rơmang ƀĕ. Ƀing ta plah hơbơi čang rơmang, hơbơi hmâo yă ih, hơbơi ƀuh, laih anŭn tla čih nơ̆ng răng. Pơk sang gơ̆ng čang rơmang ƀĕ. Ung mŏ năk neh ƀôn la rơnŏ. Hơbơi ta čang rơmang. Ƀing ta thâo, yua kơ tại sao cần cái sự hy vọng? Ƀơi ta čang, čang kơ hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi tŏ, hmâo tơlơi yôm. Laĭ dih tơdah ta hmâo tơlơi čang rơmang, ngă kơ ta thâo tơguan yơh. Lu tơdang pơk sang kơ ta, nưh tơlơi ču yang tơm luă, ñu laĭ ƀing đơi truh anai, ƀing đơi truh tơlơi tŏ ƀĕ, tơ anai dơ̆ng. Anai ră anai ta čang rơmang, tơlơi čang rơmang mơ̆ng Khua Yang. Kâo thâo krăn ƀing ta čang rơmang gơ̆, dơ̆ng mơ̆ng ƀing ta khŏm thâo čang rơmang mơ̆ng Khua Yang. Hră Yêrêmi, črăn 29, Ñu laĭ kơ ană plei pla Israel. Anŭn tơlơi duah ƀing ñu pŏk kơdrưh jang. Ƀing ñu tơkuh kơ dram gơnam. Ƀing ñu pơang kơ tơlơi thâo rơgơi ñu. Ñu wơr hrĕ, Ơi Adai pha brơi kơ ñu tơlơi dưi, hmâo plei pla. Yêrusalem, Israel hmâo plei pla, ñu wơr hrĕ, anŭn Ơi Adai laĭ, yua kơ ih wơr laih Kâo, anŭn yơh Kâo teo nao ƀing ih, ngă hlŭn ƀing Babilon, 70 thŭn, ƀing ta đŏk 70 thŭn, ngă hlŭn. Anŭn ƀing ñu laĭ, ơ, Khua Yang lui ta laih yơh, tơ anai, tĕk lui ta laih anai. Ñu laĭ Khua Yang wơr bĭt ta laih anai, pơ̆t hmâo tơlơi čang rơmang gơ̆. Anŭn ngă kơ pran jua ƀing ñu, hmâo pô, pơm tô, pơm kơm, ñu ngă kơ pran jua ñu, hmâo pơđar, ñu laĭ Khua Yang lui ta laih. Anŭn ƀing ta ƀuh ta čang rơmang ta sa laih. Khua Yang pơm krah hiam hluh. Yuan laĭ Chúa là Đấng vạch chương trình tốt nhất. Ƀing ta thâo hmâo ƀuh čih tơlơi. Hơdip mơ̆ng lăm ană rĭm čô khŏm hmâo yơh tơlơi čang rơmang. Ƀing čơđai čang rơmang, ƀing tơlơi ră anai nik hmâo, kâo hmâo điểm lu anai. Ƀing laih rem bruă anai nik kâo laih rem anai. Hmâo pơmă. Ƀing hmâo pơk sang ană nik kâo čang ngă, thŭn anai khŏm hmâo pơk, hmâo sang, hmâo tơlơi ƀing hrup arăng. Tơlơi čang rơmang anai, ngă kơ ta gơ̆ khao khát. Ngă kơ čang hmâo động lực, hmâo tơlơi truh ta čang kơ mă bruă gir. Tơdah Jrai Ba hai ƀôn sang pơkŏn, ñu hmâo djŏp pôl hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang nik thŭn anai, sang ta pơčih nưh tơlơi. Nik thŭn anai, sang ta pơčih bruă bĕ. Yua hmâo tơlơi čang rơmang anai, ngă kơ hơdră djru kơ ta pơmĭn biă, ngă nik ta thâo hmâo anai, ngă nik ta thâo dưi anai. Anŭn kiăng laĭ tơlơi čang rơmang ngă kơ mơnuih hmâo pran jua ngă bruă. Yua kơ động lực, hy vọng là cái động lực chính tơlơi mă bruă, là tơlơi sa. Yua anŭn mơnuih ta hmâo lu tơlơi mơkra hơdră ñu. Tơdah kâo pơmĭn lăng thŭn anai, kâo kai lui hlâo kâo wai, kâo pla lui hlâo kâo wai, thŭn anai kâo pơčih nao kâo wai, thŭn anai kâo tram dih kâo wai, thŭn anai lu tơlơi phai ban kâo ăn. Kâo rŭ jơla tơlơi, lu kơ yŏ ta lu tŏm, lu kơ wa ta bit sang. Lu ƀing ngă pơk ma, ngă pơk sa ƀôn sang ta, tơngă pơmĭn mơ̆ soh, tơma tơlơi kiăng đi hoạch định kế hoạch ta. Ta pơmĭn lĕ ngă chương trình anai kâo dưi lĕ dưi. Ră adih lĕ kơ ƀing ta anai. Ană mơnuih mơkra brơi hơdră jơlan kơ ñu pô. Samơ̆ Yêhôwa, ta gai khul yak ñu rơbat. Tơlơi Pơrơtuh črăn 16, črăn 9 lĕ. Yuan lĕ, mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên. Kiăng laĭ adih, hơdră ta dưi jing. Kâo dưi pơmĭn thŭn anai tŭ mơ̆, tŭ ung, pơmĭn tui anai mơdơ̆ng sang. Pơmĭn anŭn tŭ mơ̆ soh, tơma samơ̆ Yêhôwa, ta gai khul yak ñu rơbat. Ƀing ta ƀuh, ih rơbat ta tĕč tơnai. Tơdah adih pơmŏk rai ta, ta rơbat ƀu rĭm hrơi pơmĭn. Tơma mơ̆ tơdah blŏk hĕ ta pơmĭn, ta tĕč tơnai. Tơma ta rơbat bao giờ, ƀĕ mă tơlơi tơnai. Adih brơi ta dua ƀĕ jơ̆ng thâo lơbŭ lơnăp, lơbŭ lơnŏ. Thâo lơbŭ lơnŏ, ngeo nŏ, brơi hơdăm rơbat nao, čang laĭ kơ tơlơi bruă mă ta. Lu ta dưm dăp, thâo mơ̆, ngă nik, ƀơ̆ng huă ta pơyap ta wai. Soh pral ta wai. Laĭ, tơlơi anŭn ƀu mơ̆ soh kơ, ană mơnuih mơkra hơdră ñu pô, ƀu mơ̆ soh kơ, samơ̆ tơnap tap yơh, hlơi pô, dưm adih rơngiao. Anŭn ƀu, hlơi pô mơ̆, tao lĕ, đơ̆m mơ̆ dưm adih rơngiao, ñu lĕ, hơdră ñu yơh, hơdră adih soh čih. Ơ yă, mŭt kâo đa anai. Brơi kâo lui hĭ tơlơi ƀai anai kâo ƀu dưi ôh. Kâo pơmĭn hơdră anai sui anai. Ñu laĭ tơlơi. Anŭn ƀing ta ƀuh. Čih ƀing sang ta, pŭk sang ta, pŭk mŭk anăp anai ta, ta mơ̆ hơdră čih lĕ pŭk sang ta. Hơdră anăp mơnuih. Tơma adih lĕ pŭk mơ̆ soh mơ̆n. Tơma soh tơnap tap ƀiă tơnap kơčô adih. Pơmŏ nao tơña adih. Hơdră ñu pơmĭn mơ̆ ñu, mơkra mơ̆ ñu. Tơma tơl mơ̆ tơlơi trông tơ, ơ adih, ih pơmŏ pap kơ kâo. Hrup hăng ră Yêrêmi čih ñu laĭ, Yêhôwa, lui lĕ kơ ta anai. Ñu čang jit jit ih tơlơi. Yêhôwa adih lui lĕ kơ ta anai. Tơma ñu dưm hơdră lu. Ñu lăm pŏk hrup yang, ñu mơ̆ nao tơña adih. Hơnŭk ñu mơ̆ ngă ƀơ̆ng huă. Tơlơi mơphă. Laih anŭn tơlơi dưi anăp anai ñu mơ̆ tơlơi tŭ pơmŏ. Ñu mơ̆ nao tơña adih, tơma sa adih. Yua kơ ih ngă hơdră tŭ lăng tơlơi čang. Ih mơ̆ nao tơña kơ. Anai mơ̆ tơlơi tơnap tap. Tơdah ƀing ta ƀuăn hrŏm hăng Khua Yang. Laih anŭn đaŏ sĭt. Hơdip djơ̆ hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Ƀing ta či tŭ mă. Tơlơi mơphă yơh, hăng tơlơi mơphă ta, lăng hơdră ƀing ta ngă. Ƀing ta ƀuh, yua lĕ kơ sự cam kết ƀuăn hrŏm. Lu ƀing ta, ta kơ pĕh mơ̆ng tŭ, tơlơi đaŏ ƀơ̆ng hrŏm anai nao ƀing ta ƀuăn hrŏm ƀơ̆ng hrŏm. Kơ lĕ anai, kơ ƀuh ñu dơ̆ng, kơ tơña, ih đaŏ anai pô, gơ̆ ih, ih lĕ pô mơ̆ng gơ̆ kơ, kơ lĕ dơ̆ng brơi čang đaŏ, ñu lĕ kơ đaŏ tơl ƀing ta lăng hip kơ. Tơña ta kơ, ih đaŏ anai mơ̆ mưn hăng mă, pah prăk mơ̆, tŭ mơ̆, tơma pơmŏt hlâo ngăn, ñu hăng ră lui tơlơi đaŏ, hăng kơ ƀuh lui dơ̆ng. Kơ lĕ ih soh lĕ, ih ƀuăn mơ̆ mĭ kơ tơña, ih kơ tal dua lĕ, tŭ prơi đaŏ anai lĕ kơ, ñu kuah pŏk ñu anai anai, kơ lĕ, nao jih tơlơi hơdip, nao jih tơlơi hơdip kơ. Ñu kơ ôh, ih, hăng adih soh, kơ lĕ brư̆ wĭt lĕ, jing mơ̆ tŭ kơ lĕ. Kơ lĕ dih ƀing ta, ta pơmŏ pô, tơdah ta mĭn, pơmŏ tơlơi ƀuăn hrŏm, pơmŏ tơlơi cam kết kơ yua lĕ. Laĭ dih, ta yap nao, nao, ta đaŏ mơ̆ khĭn. Anŭn tơña ƀơi sang ta. Ung mơ̆, mơ̆ tơlơi ƀuăn hrŏm hrŏm bit. Kơ sự cam kết yua lĕ. Nik ung mơ̆ ta anăp anai, anăp anai, čô đeh ta anăp anai. Kơ mơ̆, đăm laĭ mơ̆n lĕ. Mơ̆ dưi ngă kra pŏk kra sang dưi. Kơ laĭ mơ̆ dưi tih tŏ hrŏm kơ pŭ sơm kơ. Anŭn adih lĕ. Wơ̆t kơ adih yua blŏk anŭn dơ̆ng. Tơdah ƀing ta pơmŏ tơlơi ƀuăn hrŏm adih. Đăm laĭ ta lĕ anăp anai kâo dưi. Yơh tơlơi ngă mơ̆ng huă kâo, mdê kâo, kơ ƀuê kâo, laih anŭn mơ̆ ôn kâo dưi ngă. Kơ laĭ anŭn. Đaŏ sĭt dơ̆ng, hơdip djơ̆ dơ̆ng. Đaŏ sĭt lĕ yua lĕ mơ̆n lĕ biă, čang lĕ anŭn lĕ Ơi Adai pha brơi. Đaŏ sĭt lĕ čang yua tin chắc yua lĕ Ơi Adai pha brơi kơ ta sa rơgơi. Tơlơi yua plŏk kơ tơnah, tơnah lŏn tơnah anŭn brơi kơ ta. Brơi ta hơdip djơ̆ tơlơi Ơi Adai mơtam mơtam. Mơ̆ ta kŭn găn tơlơi tơnap tap. Lơbu, lơmon, brơi ta. Tơlơi Ơi Adai lĕ, rai wơ̆t kâo tơgŭn ih. Rai wơ̆t kâo rup ih. Anŭn kơ ƀing ta brơi ta hơdip djơ̆ tơlơi Ơi Adai mơtam mơtam. Ƀing ta mơ̆ ră tơngan ta pha dơ̆ng mơ̆ ră Tơlơi Pơrơtuh, črăn 16, črăn 3, črăn rơp anai. Jao wơ̆t bruă mơnuă ih, ơ Yêhôwa. Lăng khul tơlơi ih pơmĭn či tui jing yơh. Pô tơña sĭt ƀing ta. Ƀing ta mơ̆ jao bruă ta kơ Ơi Adai kah? Dêh, hơpơi ta mơ̆ jao dêh. Lu ƀing ta kơ pĕ mông ta lĕ. Pĕ mông lĕ lu pĕ tih, ih kĕ krem wai lăng sang wai pĕ mơ̆ tơgŭ dah. Yang sat lĕ hŭm tơjuă mơ̆. Yang mơ̆ ñu mơ̆ pĕ mông ôh dram gơnam ñu. Dram gơnam ñu ƀu đa. Huĭ kơ hlŏm nơ̆ng. Tơman lăm tơnah anai nao pơdjai. Lu tơdah yang sat ñu ngă kơ ta ƀu dưi ôh, hrup ih jao, ñu ngă ƀu dưi ôh. Tơdah ƀu ñu nao ngă kơ hlŏm hlŏm kơ anai ñu. Čang rơmang ƀing ta ƀu dưi tơlơi tih lăi. Ta gua ñu lăi dơ̆ng. Mơ̆ng ñu hmâo tơlơi čang rơmang sĭt. Yua lĕ trong Ngài có sự hy vọng thật. Tơlơi čang rơmang hmâo sĭt, hmâo ƀlŏr. Lŏn tơnah anai brơi kơ ta lu wơ̆t tơlơi čang rơmang anai. Ană mơnuih hmâo tơlơi kơnang kơ hơdră ñu pô anai. Anŭn yơh, tơdah ƀu tơlơi tơnap tap, ngă kơ rơnŭk pơnap, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang. Tơdah ƀing ta čang rơmang anai, bruă kâo anai tơlơi khua ƀơi anai biă. Bruă kâo anai dưi ƀơi anai biă. Anŭn kâo čang lĕ jăn lĕ biă, dưi biă tơma. Sŏk phŭn anai ta ƀiă kơ ñu lĕ juăl hơ̆k juăl anai. Sai lăm anai ta ƀiă lơ̆ng khăp anai. Kuah kâo phŭn dah kâo mơdin tơm anai kâo nao kai lâo tơlŭm. Ta kai lâo bĕ, kâo kăp eh jăn lĕ dah. Kai lâo dih mơ̆n. Ƀuh eh jăn, čŏk eh jăn lĕ dah. Măt ngĭn lĕ. Phŭt sŏng lĕ dah. Anŭn ñu lĕ ih kâo rai lâo lĕ, ƀuh anai kâo dŭn rŏng dơ̆ng. Kơ mrĭt thŭn kơ dơ̆ng. Anai kâo rai krah wah hĕ lĕ. Đang kai mơ̆ krah băl kơ kai lĕ. Ngă rup dơ̆ng. Hơjăn ta hĕ ngă lĕ. Tơlơi ñu mơ̆ blah phŭt sŏng dơ̆ng ñu. Ayŏ weh. Anŭn ƀing ƀơi anai ñu. Yua kơ ta dưi dah. Hơdră ta kơnang, kơnang ta thâo, ta dưi yơh. Kơnang ta lăng kơnang ñu pha brơi ta. Ană mơnuih ta dưi. Hơdră kâo dưi ƀơi anai dah. Yua lĕ, kâo sĭ mơnia kơ anai, nao tơdih, gih tơdih, kâo nao tơdih. Ƀu hmâo sŏk tơ̆ mơ̆n. Sŏk yơh. Yua kơ ta kơnang kơ ñu anai, hmâo anăm tơña yơh. Ta mơ̆ ta mĭn anai, yua kơ đăm đa ta hmâo tơlơi yôm anai. Yua thâo kơ tơdih. Hrup yơh. Kơnang ñu lĕ, hră Yôp ƀing ta pha ră, črăn 14, črăn 18 lĕ. Kah hăng ia rô, boh pơtâo luč, kah hăng ia ling, kơ rơkơdŏ ƀuh lŏn, kah hăng anŭn mơ̆n, ih pơrai hĭ tơlơi ană mơnuih čang rơmang. Ñu čang laĭ, ñu kơnang kơ boh pơtâo, Yôp laĭ. Ñu kơnang kơ ia. Laĭ anŭn ñu kơnang kơ tơlơi dram gơnam. Ñu laĭ, kah hăng anŭn mơ̆n, ih pơrai hĭ jih, tơlơi ană mơnuih kơnang. Čang laĭ tơlơi pơrơmpă ta, ta kơnang kơ prăk kăk ta, kơnang kơ tơlơi thâo rơgơi ta, kơnang kơ pơkơsang ta, kơnang kơ djuai ania ta, lĕ kơnang kơ dram gơnam ta. Kar anŭn mơ̆n ih pơrai, rơgơi kơ ih pơrai. Kơnang kơ yua kơ ih lĕ kâo khăp ih, pơtơl pơčŏk ih, brơi ih dih ih, anăm kơnang kơ tơnah hơi. Kơ đah bơr bĭt anŭn. Brơi pơkơsang ta. Thâo kơ ta kơnang kơ Ơi Adai. Čang ană mĭt, ană mĭt ta čang rơmang. Đăm čang rơmang kơčŭ. Yua čang tơlơi kơčŭ anai. Yua anŭn thế lực. Hmâo tơlơi bruă mơ̆. Lĕ anŭn hmâo tâo, čang lĕ kơčăp trơp kơnam ta hmâo čang rơmang anŭn. Čang rơmang hmâo mơ̆ sô. Tơl mơ̆ tơnap tap tơl mơ̆. Ƀing ta tŭ čang rơmang yua kơ Ơi Adai kơ tlôn. Ƀing ta ngă bruă Khua Yang, khŏm thê, khŏm phara, ƀing ta khŏm đaŏ sĭt mơ̆ng Khua Yang. Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ lĕ. Khua Yang Yêsu trŭn lĕ lăm tơnah lĕ. Djŏ kơnơ̆ng hăng ñu lĕ pha brơi kơ ta tơlơi mơdrŏng sat. Ñu lĕ ră ruai kơ brơi tơlơi dưi kơ ih dơ̆ng. Tơdah ƀing ta đaŏ sĭt kơ ñu. Yua lĕ đaŏ kơ ih ƀing ta ƀuh, ta sa Pêtrôs. Črăn sa, črăn klâo ƀĕ ñu lĕ. Yua mơ̆ng tơlơi pap drăp mơ̆ng. Tơlơi pap prŏng brơi ñu. Ƀing ta dưi hmâo tơkeng dơ̆ng brâo. Kiăng kơ hmâo sa tơlơi čang rơmang hơdip. Yua mơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu Krist hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Ƀing ta čang rơmang sa tơlơi pơdah ta djai. Ta dưi tŭ prăk tơdơi. Ƀing ta čang mơ̆n, ta lĕ djai lĕ mơnao, lă tâo djai. Ta čang mơ̆ ta, Adih lĕ pơpă kơ dŏ, bơnăl lĕ dŏ krao. Ta čang rơmang anŭn. Ñu tui jrang ih, tơnăn ñu, ta đaŏ ih. Tơnăn ta čang. Kơ ƀing ta ƀuh. Tơlơi čang rơmang mơ̆ng Khua Yang, čang rơmang sĭt kơ ƀing ta ƀu hmâo kơnang tơlơi kơnang. Anŭn Yêhôwa laĭ anai, yua kơ Kâo, Kâo thâo krăn hơdră laih kơ ƀing gih. Anŭn jing hơdră rơnŭk rơnua kơ ƀu djơ̆ hơdră răm ruă kơ ƀing gih. Mơ̆ng mơ̆n ƀing ta ƀuh, hơdră Adai brơi ta tơlơi truh. Mơ̆ng mơ̆n ƀing ta ƀuh, tơlơi lông lăng ƀing ta. Adai lông lăng ƀing ta, čang kơ ta tŭ wưh kơ Kâo. Čang kơ ta tŭ krăn kơ Yang, tŭ khăp, tŭ pap, čang kơ ta ăt sĭt kơ Ñu. Hră Yêrêmi črăn 28, črăn 11 laĭ. Anŭn jing hơdră rơnŭk rơnua, ƀu djơ̆ jing hơdră tơlơi răm ruă kơ ƀing gih. Adai hmâo hơdră lĕ yua anŭn mỗi một người. Đức Chúa Trời vạch ra một chương trình. Yua anŭn či ƀing ta rŏh ngă bruă sang jơnum jing. Tơdah bruă mơnơ̆ng sang anŏ ñu, tơdah bruă mơnơ̆ng tơlơi công sở ñu, tơdah bruă mơnơ̆ng tơlơi wai anăp čô pôn sang pơnăm pơnăm ñu. Phara phara, tơdah mơ̆ čang laĭ đi, hình ảnh ra tơdơi. Tơlơi yôm ƀing ta, ta thâo, hmâo tơlơi yun, ƀing thâo čang lăng Khua Yang. Dưm ta tơlơi yua laĭ Khua Yang hmâo tơlơi anŭn. Ƀing ta đŏk jơlan 12 anai. Hlăk anŭn ƀing gih či iâu đĭ Kâo. Dŏ nao rơkâo kơ wưh kơ Kâo, laih anŭn Kâo či hmư̆ ƀing gih. Tơm čô ƀing ta anai hmâo yua laĭ mơ̆ Adai laĭ. Ƀing ta thâo krăn mơ̆ ta đaŏ mơ̆ng hrơi ta đaŏ mơ̆ ta yua laĭ Adai, tơdah mơ̆ Adai laĭ. Tơdah ƀing ih ngă ană mơ̆ ih lĕ, hĕ kơ ƀai ƀing ama ih ƀu mơ̆ng blơi, ih ƀing ama ih khăp ih mơ̆. Kơ tơña ƀing ta đa ƀing mă krai. Tơdah ih čang điện thoại, ƀing ama ih mơ̆. Hĕ kơ ƀing ama ih, ƀing ama ih ƀu mơ̆ng blơi điện thoại ƀing ih, čăk ƀing ama ih ƀu mơ̆ng khăp kơ kâo ôh lĕ kơ anai. Yua mơ̆ kâo mơ̆ng lĕ, kơ tơdah kơ nô rem lĕ băt jơ̆ng, kơ hĕ čang điện thoại. Yua kơ anăp ta, lơbăt jơ̆ng tăm lơbăt anŭn, dua thar ia. Kâo hĕ ama kâo mơ̆ng prăk ah. Kâo hĕ ama ih mơ̆ng khăp kâo anai. Mơ̆ng čang kâo yơh răng mă pă năk mơ̆ lĕ, năk lơmă, năk năm mơ̆ dih wai mơ̆. Mĭt ma anai kơ ruă pran jua dih, rŭ nao čang prăk răng, đĭ sang lĕ ƀu mơ̆ng, đĭ sang lĕ ƀu mơ̆ng. Pơmĭn lĕ ta, či blĕ kơ ta, či mŭt kơ ta, lăk mĭt ma ta. Tơ mĭt ma khăp kơ ta. Tơ ñu blơi dih wai, ñu blơi, prăk anŭn prăk ñu čang mă. Kơ đĭ, tơlơi hơ̆k yơh, tơlơi hơ̆k yơh, ih mă kơ thâo čang đĭ, tơlơi kơtlông, tơlơi mă tơ, pram bơ, gơ̆ng bơ, yua anŭn, tơlơi sŏk, yua tơlơi kơtrah. Anŭn tơlơi anŭn mơ̆n. Tơdah ta đaŏ kơ Adai, ta rơkâo kơ Adai, Adai pơmơ̆ laĭ wĭt, laĭ wĭt laĭ, ta ană čô Adai sĭt mơ̆n. Hai ta đaŏ kơ Adai suai mơ̆n, đaŏ brŭk mơ̆n. Ană sĭt, ama sĭt kơ ñu laĭ đĭ, ama ñu blơi brơi. Tơdah ană iâu nua, hmâo mơ̆n pô blơi brơi, blơi brơi tơlơi pơrŭk kơ ñu laĭ đĭ. Tơdah ƀing ta đaŏ sĭt kơ Adai. Ta ñu laĭ, Adai laĭ đĭ, kơ ƀing pô ană ta čô Adai sĭt đĭ. Plih ƀing ta rai, được tái sinh. Tơdah mơ̆ đaŏ, mơ̆ ka kơ prao, Adai mơ̆ laĭ đĭ, mơ̆ kơ kâo, mơ̆ kơ kâo. Ta tŭ đĭ kơ ama ta, yua ama kâo anai, ama prong mơ̆n anai dah. Lu pô ta đĭ kơ ama anai. Mơ̆ mơ̆n pô ta lĕ, kâo lĕ ih yua ană kâo lĕ anai. Tơlơi pơdrui, pơlơi lu, dơ̆ng lĕ đĭ lu đaŏ ta. Tơdah ta mơ̆ thâo prao. Mơ̆ pĕ mơ̆ kâo. Ama ñu čơm gơl dih wai kơ ñu. Dơ̆ng mơ̆ ană ñu pơthâo pô. Wơ̆n blơi huĭ pơthâo đĭ. Wơ̆n blơi huĭ pơthâo prăk, yua ta tơ kơmlô. Ñu tơ mlô pơthâo mlô. Tơdah ƀing ta dŏ đaŏ kơmlô lĕ nao. Pơthâo laĭ đĭ, pơthâo đĭ laĭ kơ đĭ ơ. Laĭ đĭ ƀing ta ƀu mơ̆ plơi yua anŭn. Anŭn ngă hĭ ƀing ta, dưm ta tơlơi ta yua laĭ. Ta dơ̆. Adai mơ̆ laĭ đĭ kơ. Ñu laĭ ñu yơh kơ mơnuih pơthâo mơ̆ tơlơi čang rơmang Khua Yang. Adai ñu laĭ, kâo laĭ đĭ. Samơ̆ hlơi pô čang guôn kơ Yêhôwa, sĭt ñu či hmâo pran kơtang phrâo yơh. Gơñu či pơr glông kar hăng čim grư̆, gơñu či đuaĭ samơ̆ ƀu git găl ôh. Gơñu či rơbat samơ̆ ƀu rơmơn kơdŭng ôh. Hră Êsai črăn 40, črăn 40:31. Ƀing ta ƀuh hơ̆k mơak mơ̆. Mơnuih hmâo tơlơi čang rơmang Khua Yang, hmâo tơlơi kơtang. Lĕ thâo pơr, lĕ kơ hrup tơ čim, lĕ thâo đuaĭ thâo blĕ, lĕ păt, lĕ thâo hrup tơ, lĕ thâo hrup prăk. Lĕ kơ mơ̆ng ngă tơlơi, wơ̆t dah lŏn tơnah anai rŭng răng, wơ̆t dah lŏn tơnah anai pơm gơi, ngă kơ ană mơnuih ta hĭ brơi mơ̆ lĕ čang mă bĕ. Ƀing ta hara, khê, lĕ ană ta, tui čuh, dơ̆ng Adai mơ̆ lui ta. Ƀun rin truh, dăm lĕ dih lĕ kâo čem dih kơ dih tŭm ƀơ̆ng ta kâo, hmâo pô ƀing ta dih lĕ, dih kơ pă. Kâo ƀing ta dih kơ, nưh lơi, dăm lĕ dih, hră nưh lĕ đăp. Hĭn anai, pơm ĕ ôh mơ̆, lĕ ƀing dih mơ̆ nưh lơi, ƀing dih mơ̆, pơm ĕ anăp anai, ƀing dih mơ̆, lăi ră dih, nưh kơ dih, lĕ dih mơ̆ kơ čang rơmang kơ dih, lĕ ngă nik, kơ dih mơ̆ čang. Kră ƀing dih lĕ yua blŏk kơ sang ƀing dih. Ñu mơ̆ nao kơ dih, anŭn tơlơi čang, ƀơi kâo ƀuh yua lơi mơ̆ yua anai. Hơget ƀing ta čang rơmang tơlơi hơdip anai? Pơtơña ƀing gơ̆ ƀơi lăp. Ƀing ta kiăng tơlơi hơdip kơ anai. Ƀing ta ƀuh tơlơi tơnap tap truh kơ anai. Ƀing ta ƀuh tơlơi tơnap tap truh. Lĕ anai, hlơi ƀing ta kiăng kơ tui hơget lĕ anai. Ih lăi wĭt, yua lĕ wĭt kâo lăi wĭt than čua ih lĕ. Hơget ƀing ta čang rơmang tơlơi hơdip anai? Yua ih lĕ. Ƀing ta tơlơi yua ih lĕ. Ƀing kâo mơ̆ng, cuộc sống ta ñu ƀu djơ̆. Anŭn ƀing ta ƀuh tơlơi tơnap anai ƀuh ƀing ta ƀuh. Rĭm čô mơ̆ ƀuh tơlơi, tơdah ƀuh pô ih ngă kră ta. Tơdah tơdu, lĕ ƀing ta pô dih kơ ta. Prăk ta dih kơ ta mơ̆. Mơ̆ mơ̆n kơ lu, tŭ gah mơ̆n kơ sa mơ̆n. Tơdah mơ̆ lĕ kơ ƀing ta. Ƀing ta tŭ mơ̆ tŭ lơi mơ̆n. Lăi hĭn anai tơlơi, kơ tŭ kơ tơnah anai, prăk kơ lu. Tơdah mơ̆ tơlơi rơnŭk, lĕ lu kơ lu mơ̆. Ƀing ta čang rơmang. Kơnơ̆ng kơ Khua Yang Yêsu yơh. Tui ƀing ta. Mơ̆ng Khua Yang hmâo tơlơi hơdip, yua kơ Ñu či Khua kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi ƀing ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang Khua Yang bĕ. Lăi ƀing ta čang ngă nik, čang kơ ƀing ta thâo krăn. Čang rơmang Khua Yang, ta sa Khua Yang yơh. Brơi anai ƀing ta hơdră ñu blŏk. Kơ lŏ văt čang kĕ văt, chương trình. Ai tiê yơh pô jing bruă. Mơta dua, Ñu yơh, lăi kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang sĭt, lăi tơdah ƀu brơi hmâo tơlơi čang rơmang sĭt. Ră anai ta dưi kơnang kơ Ñu anai, gih ta dưi kơnang kơ tơlơi anai. Hrup ih jăp ƀu, ñu kơnang kơ tơlơi anai lăi, kơ čư̆, kơ ia, čang lăi kơ tơlơi pơđăm ñu mơsrŏ mơ̆, sa brơi dih lăi. Ih hŭt hai, ih pơ̆n hai, kơ tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi ƀuh kâo, ñu lĕ yŭm phan hĭ ƀing hmâo tơlơi čang rơmang Khua Yang. Čang rơmang ƀing ta, ƀuh ră čô tơlơi ră tŭn anai. Hră Yêrêmi anai, čang rơmang Khua Yang. Rơkâo ƀing ta mă bruă anai. Čuh ta ƀuh mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Ta hmâo tơlơi čang rơmang Khua Yang Yêsu trŭn lăm plah ta. Čang rơmang ră ruai ta dŏ amăng plah Ñu. Čang rơmang ră ruai ta ƀu hmâo dŏ amăng tơlơi wơ̆t ƀui. Mŭt plah Ñu. Lĕ čih anăn ƀă anŭn tơlơi yôm. Rơkâo kơ dih tŭ tơlơi mơyŭn pơsat jơnum ta. Wơ̆t dah lăng anăn pơ̆ng djuai, wơ̆t dah kơ anai rŭng răng blah wang. Đăm hơgơ̆r. Tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang. Lăm tơlơi truh, lăm čur ta, yua lĕ động lực chính. Kiăng kơ ta anŭn. Yua anŭn, lĕ pô, hmâo tơlơi čang rơmang Khua Yang. Amen.